Ӟечбуресь, котьку сямен та дыре «Малы ке шуоно» программа. Берлоез программаын сётэм кылмес быдэстыны ӧм быгатэ. Удмурт Кенеш огазеяськонлэн выль тӧроез ми доры ӧз лыкты. Соин ик вань сётоно юанъёсмы валэктонтэк кылёзы. Но трос гинэ юанъёсмы вань туннэ куномылы но, Владимир Николаевич Завалинлы, йӧскалык политикая министрлы. Ӟечбуресь. Ӟечбуресь. Нырысетӥ юан. Вуоно арын тӥляд министерстволы вуоз, вуыны кулэ 10 миллион манет. Тӥни та коньдон, со тырмыт луоз-а быдэстоно ужъёстылы? Ну, та коньдон тырмыт, конечно, уз лу. Малы ке шуоно, коньдон ноку но трос уг лу, со ичигес луэ. Но мон малпамея, 10 миллион та туж умой. Малы ке ми соя дыръя уже 5-6 миллион, туэ сётӥзы 3 миллион тросгес. Со туж умой. Малпасько, вот кыӵе ми пуктӥськом ужрадъёс, та коньдон тырмоз, вот кыӵе ужрадъёслы. Но одно ик верано луэ, что 80 процент та уксёысь мыноз пичи пиналъёслы, школаослы, дышетскисьёслы. Нош тӥни та тани поттэм, пичи пиналъёслы поттэм книгаос, шудонъёс, настольный шудонъёс, шуом, соос кызьы люкисько? Ну, кызьы люкисько аслам, кытын дышето удмурт кылэз, садикъёсын, соос 260 палан, уже 460 группаос, соослы ми ваньзэ сётӥм кык шудон, кык книга, соос ваньзы басьтэмын, соос садикъёсты али вуэмын ини. Но али сыӵе уждур, что ӟуч садикъёс но али куро, со пумысен тоже кӧня быгатӥськом, сётӥськом. Но туж секыт, малы ке всё равно ичигес поттӥськом. Ну вот туннэ коньдон тросгес, но малпасько, вот со пумысен али уж мынэ ини. Одно ик тросгес быгатом поттыны, и али ми сыӵе кутӥм решение, что кин конкурсэз вормиз, кин поттыны та кутскиз шудонъёсты, книгаосты, а ми одно ик соосты гожтӥськом условие, что 500-лэсь ичигес тиражез мед луоз, соос мед поттозы ачизэс, и мед соос луозы магазинъёсын, мед калык сое басьтыны быгатоз шуыса. Тани тӥ книга поттӥськоды, шудон поттӥськоды, и нылпиос солы луыса тросгес дышетыны кутско, тросгес вераськыны кутско удмурт кылын. Но басьтоно ке вань учырез, малпасько одно ик, что удмурт кыл али, вот, ветлӥськод городке но, всё равно кылзӥське удмурт кыл. Ёросъёсын тоже удмурт кылын вераськон мынэ. Одно ик шуиськом, талэн позитивной ужрадэз вань, что книга поттӥськом, шудонъёс поттӥськом, со туж умой, но мон малпамея, конечно, со суногес поттоно шуыса. Со пумысен ини, программа ке ӧй луысал, закон ке ӧй луысал, кылсярысь, закон, учыр туж секытгес луысал, та пумысен. Каллен-каллен всё равно удмурт кыл пыре улонэ. Туж шумпотӥсько, что егитъёс вераськыны кутскизы удмурт кылын. Басьтоно ке, шуиськом, 10-15 арес талэсь азьло учыр секытгес вал. Кышкаськом вал удмурт кылын вераськыны, нош али всё равно кылзӥське удмурт кыл. Кулэ, наверно, вераны озьы, всё равно тросгес потэ анай-атайёслэсь. Вот басьтоно ке монэ но, шуиськом, мон удмурт, мынам кузпалы ӟуч, но пиналъёс уг быгато удмурт сямен, вот, нылы вала кӧня ке, но уг вераськы. Кин со пумысен виноват? Мон ачим, малпасько, виноват шуыса. Басьтоно ке милям йӧскалык политикая министерствоез, 85 процентэз отын ужало удмуртъёс. Пиналъёсыз нокинлэн но удмурт кылын уг верасько. Вот сыӵе учыр. Так, Владимир Николаевич, тогда хоть 10 миллион, хоть 15 миллион, хоть 20 миллион, хоть висъя. 100 миллион висъя. Если аслам кыӵе ке со пумысен всё равно ик ужаны кулэ, вот. Али Удмурт Кенеш, шуиськом, Удмурт Кенеш, вот, выль кивалтӥсь, мон оскисько, что Удмурт Кенеш кӧня ке мукетгес ужаны кулэ шуыса. Одно ик та удмурт кылэз кыӵе ке воштоназ, та менталитетмес, мар-а, шуисько. Валаны кулэ, что ачимес ке ӧм ужалэ удмурт кылын, ӧм ке вераське удмурт кылын, особенно семьяосын, шуиськом, удмурт семьяосын. И ку удмурт семьяысь пото ӟуч пиналъёс, соос ӟучъёс но ӧвӧл ни, удмуртъёс но ӧвӧл ни, кинэ соос. Вот сыӵе учырез со пумысен одно ик уж азьланяз луоно, ведь басьтоно ке вань удмурт интеллигенция, тросэзлэн пиналъёссы удмурт кылэз уг тодо. А куаретыны ачимес вань быгатӥськом куаретыны. Ну вот удмурт кыл нокин уг дышеты, вот сое дышетоно, шуо. Мон но шуисько, сое дышетоно шуыса. Но ачид ке уд вераськы, кызьы тон сое дышетод? Тани тӥ верады Удмурт Кенеш шуыса, со оскиськоды Удмурт Кенешлы. Кызьы малпаськоды, татчыозь Удмурт Кенеш ӧз вормы со менталитетэз воштыны, а таре вормоз? Менталитетэз воштыны со туж секыт ужрад, малы ке шуоно, ведь со не 10 ар, 100 ар, может, 200 ар, может, 1000 ар со менталитетэз, удмуртъёс, асьмеос удмуртъёс. Воштыны сое туж секытгес, наверно, но одно ик кыӵе ке сознание, мар-а, сыӵе лэсьтоно, что ас пушкам тодыны кулэ, что удмурт кылэз ачимес, нырысьсэ ик ачимес дышетыны кулэ. Пиналъёсын вераськыны удмурт кылын ачимес кулэ. Ну, умой вераз, что там, хоть 100 миллион сёт, ачимес ке ӧм вераське, кызьы со удмурт кылэз азьланьын луод, ну, кызьы но уд быгаты азьланьын луыны. Коть маре потты, ӧд ке вераськы, да. Вот тани Удмурт Кенешлэн съездаз чузъяськиз сыӵе малпан: удмурт кылэз котькуд школаын одно ик дышетоно тодметъёс пӧлы пыртоно шуыса. Со пумысен, конечно, ужрад мынӥське, вот ми лэсьтӥм специальное исследование, та съездын тоже со пумысен вераськон вал. Сюрназ асьмеос, удмуртъёс, луиськом 29 процент. Ӟучъёс 61 процент. Бигеръёс 7 процент. Вот валан кӧня ке но, кӧня ке всё равно азьлань мынэ. Вот шуиськом, 2003-тӥ арын шуизы ӟучъёс, дышетоно удмурт кылэз обязательно, 16 процент. Туннэ уже 27 процент. То есть ӟучъёс тоже валало, что ачимес улӥськом удмурт шаерын, одно ик та дышетоно шуыса удмурт кылэз. Ӟучъёс шуо. Удмуртъёс 2003-тӥ арын шуизы 46 процент. Туннэ та процент будӥз 66 процент, 20 процент. Возьмалом, ку со процентъёс бадӟымгес луозы. Бигеръёс шуылӥзы, что удмурт кылэз одно ик дышетоно удмурт шаерын, 15 процент, туннэ 34 процент. То есть валан будэ, что удмурт кылэз, особенно ӟучъёс пӧлын, одно ик дышетоно шуыса. Но туннэ ке, вот давайте, можно кутыны туннэ закон, шуиськом, сыӵе кат-код, кан шукон, что ӵуказе одно ик удмурт кылэз вань школаосмес дышетозы. Аслам 700 пала школаос, шуиськом, шаерын, 100 пала Ижкарын школаос. А кин ке малпа вообще, кӧня аслам поттӥськом дышетӥсьёсты? 75 дышетӥсь потэ араз. Басьтоно ке Глазовский пединститутэз, шуиськом. Отын 10 дышетӥсь удмурт кылын, кытысь школаосын должен ужаны. Мукет араз 10 воспитательёс. Потто кӧня ке Дэбесын и университетын. И туннэ, если верано ке, что давай ӵуказе удмурт кылэз дышетом шуыса, одно ик аслам дышетӥсьёсмы уз тырмы, ну, кызьы но, ваньзэ воштоно. И сразу вот туннэ кутсконо обязательно, шуиськом, порядке. Мон, конечно, пумит ӧвӧл, но сё-таки, что солэн эффектэз луоз, тодоно. Всё равно валлё нуон, нуоно сыӵе ужрад, вот али солэн ужрад мынӥське, мон процентсэ верай, что калык мед ачиз дась луоз. Дась луоз. Если калык ке дась ӧз лу, ну, кыӵе но обязательный, шуиськом, удмурт кылэз дышетыны секытгес луоз на, мар-а шуыса. Берпуметӥ шугъяськытӥсь юан. Со вераськонъёс туж кемалась мыно ни, со Жириновский нырысь вераськон со поттӥз, собере Прохоров со пумысен ик. Национальной республикаосты, соос луозы или соос уз луэ? Мар вераськон? Вообще марлы дасяськоно? И если весяк ке верано, али сыӵе вераськонъёс кулэ ӧвӧл. Одӥг но кулэ ӧвӧл. Дыр вуоз, может, век ортчоз, может, кык век ортчоз. Но али сыӵе ситуация, вот, шуиськом, национальной ситуация басьтоно ке, дак со ужрадэз, ну, давайте кутом аску, шуом, что вот уг кыль ни национальной республикаос. Мар луоз? Мар луоз? А луоз война. 100%. Кавказ кошкоз сразу. Татаръёс ноку но соглаш уз луэ. 100%. И али туж обстановка, мировой обстановка басьтоно ке, да, туж секыт ук. И, конечно, шуиськом, Америка, Европа. Вот кызьы Советский Союзэз быдтӥзы. Сюкнысо одӥг. Только национальный вопрос. Беразы вот давай. Кошкоды, люкиськоды, ваньды умой улоды. И мар ачимес басьтӥм? Война настоящий же вал. Любой окраинаосты басьты. Армян, Азербайджан, Таджикистан, Приднестровье. Кругом вал войнаос. И али ведь тоже соос малпало, кызьы: давайте теперь вань Россиез, сыӵе ик планъёс вань, одно ик тае быдтоно. Быдтоно опять через национальный вопрос. Али шуозы: давайте, татаръёс, огнады улоды, Чечня, Дагестан, огнады улоды, тӥ туж умой улоды. И со пумысен Россия уз лу. Вот со национальный вопрос. И мон малпасько, национальной республикаос одно ик кыльыны кулэ. Одно ик кыльыны кулэ. Хотя учконо ке туэ вакытэз, ведь сыӵе ужрад мынэ ни. Вот, шуиськом, Коми-Пермяцкий округ вал аслам, тоже финно-угорский округ. Каризы Пермский край. Мар со пумысен? Урод-а? Урод, конечно, урод. Али Коми-Пермяцкий округын ужрад, вообще, ну, национальный ужрад, со туж урод. Кинэ учконо, мар-а трос келялоз. Вот если аслам Ижкар ӧз ке лу, шуиськом, шоркар, столица аслам шаерам. Вообще ӧз ке лу Удмуртская республика, асьмеос луим ке Ижевская область, шуиськом. Ваньзы али урод. И со пумысен вот малы озьы вераськыны сёто бадӟым политикаосты, что национальной республика быдтоно шуса. Али ке кутским национальной республика быдтыны, малпасько, быдтом Российской Федерациез. Но со пумысен маке но кинэ уг чакласькы но, чакласькон со пумысен туж зол кутскыны кулэ. Дыр ӧвӧл туннэ со пумысен вераськонъёсты. И телевизорын но возьмато, и мон пумит со пумысен. Малы, малы со кулэ, кинлы со кулэ? Ну, со кинлы ке, видимо, кулэ со вераськонъёс. Или до конца уг-а вал, малпало, вот давай национальной республикаосты быдтом, и вот нокыӵе юанъёс уз луы. Но быдтӥзы, удмуртъёс всё равно ведь кылёзы. Быдтӥзы, ну, татарез быдтыны, мон малпасько, туннэ понна, что башкирез но быдтыны, туннэ со невозможно, шуиськом, а мар-а, ӟуч сямен вераса. Но ведь проблемаос всё равно кылёзы. Калык ведь всё равно кылёз. Коть мар тон кар. И сыӵе вот ещё малпасько вераны вань, что одно ик, что таӵе вераськонъёсты мон вообще ӧй лэзьысал. Особенно, шуиськом, многонациональной федерация ачимес сылӥськом, и асьме президент Путин Владимир Владимирович, вот, посланиез тоже ведь вал верамын одно ик, что Россия луоз многонациональной шуса. Номыр но солы уд кар. Ну вот, и мон пумит, конечно. Арбен, туж бадӟым тау тӥледлы вань юанъёсмылы пыр-поч валэктон сётэмды понна. Ну, наверное, не пыр-поч, но кӧня ке быгатӥ. Ну, дырмы туж трос ӧвӧл. Туж бадӟым тау ми доры лыктэмды, дыр шедьтэмды понна. Тӥледлы тау. Вуоно программа эфире потоз арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.